Tamaxa. Mane. Chalok' tal, ta jmalaot ta cuarto. Chalok' tal, ta jmalaot ta cuarto. San pa ka xu'. Mu chkojtin jbatik, militar ne. Chapas achaque tana, k'us chapas ta ana? Chaval. Chavut. Bueno, mi 24 ajabilal tajne. Ko lo tik xkane. Chava'i xa. Julavan o, tak'avan ne. Vachkin chijulav xkane. Ja' chava'i ja' ali. Achka. Basta. Vaya, mames ahí, hija de. Neta. Bu chkojtin jbatik likel tajne? Chinola. Muy bien, vamos a conocer. Batik chkau. Xu' van un, chital xa un, xu', chital entre 20 días, xu'. Pa que serio, serio, no mamá, fuera de mamada, güey. Chkojtin jbatik, xu' mo, pa que chital chavane. Chital este fin de mes, güey. Xu' mo. Diciembre, no, noviembre. Fin de diciembre. Utiliza. Utiliza septiembre, noviembre. Ahorita yinsa ta likel xa likel, ahorita yinsa diciembre primero ok'om. Ah, sí. Abo. Xu' mo. Entonces, algo. Xu' mo. Mi xu'? Xu' van o. Ja' mi tapa sita snai kanane. Tapa sita snai kanane. Xu' van, toj tal ataxi, la' nupun ta terminal chavane, pa que chkojtin jbatik chavane, si mi avil lek la ivel vane, te laj xik'opoj chavane, kame chkojtin jbatik chavane, xu' mo. Xu' van o, mu me k'usi chopol ta xkalbot xkane, xu' van o. Jk'el kan chavane, xu'. K'ucha'al? Es que yan municipio, me chkil o yu'un ne, stel unen bik'it ne. Sono, chkojtin jbatik no pa lek xilo'ilaj, ja' ti mi chkojtin jbatik, neta, neta, fuera de mamada, al jaina. Sono, te to xtal ta llamada, xu', militare. Chivul como ta fin de diciembre, Año Nuevo. 25, 28. Sí, 25. Ta 25, ta 28 de diciembre. Ta 25, ta 28. Sono. Pero ta 25, ta 28, ta la ni ta banti. Ba nupun ta terminal. Bueno, ta banti terminal? Mu jna' bu, mu jna' bu terminale. Terminal ADO chavil, me chajmala, mu me chafakar chak'ane. Mu jna', mija. Mi ti caro sale mu hago ta yo ke. Vuela saber hasta conectar con tu abuelo. Mu jna', chico. Hatarantis k'abe sul sulet. Ay fea tamak sulet. Saber ali strusa cha bóxer. Puro de esos marcas, no mamada. Amal al mexicano. Ti strusa es esa no nos da. Vo'ote k'u yan xatunes atrusa? Mala, ti jna' o. Charamantik o, ja' li hilo dental o ja' li yijsmat. Ja' li hilo dental. Ja' li hilo dental. Jich'ajtik xa ta chocho, mantik xa ta pero ketaka. Ba xa vayan. Mi ja'? Vayan. Sale, ta xu', ok'om ta xu'. Undo. Vamos a conocerlo atsu lo wek. Xu' van un, la un, xu', la' nupun ta terminal un, fuera de mamada, güey. Xu', toj tal ataxi, xu'. Toj tal ataxi, la' nupun ta terminal ADO un. Xu', mu me xakap. Ana, ay, amor. Mu me xakap por el polk'op k'opoj. Polcoplata. Sí. Razón, cuestión. Chinta, ulk'op no isko chkom. Ali razón chiko, yan chola chita, nene, razón kalvaina. Chuk to kamo chayalo. Molun xa ya. Xana' k'u yan stela bik'it, kerem to. Guapo to más to, volvol yunen sat. Volvol yunen sat li. Jayib ajabilal xa? Oyun ta 23, stela bik'it to ne, lek to kerem to. Muchacho ta 23 años. 23. A huevos. También le cae 23. También le 23. 23 katika, xava'i, xava'i te ke mu. Xava'i te ke yalo ke mi mas xa yij un o mas kerem to. 28, xa lek 30, si le quiero. Te na me se. Ama te one. A ver, si kerem to. ¿Quién sabe? 20 o 18, mu jna' lek. 20. O 18. 18. Parece ya. Al gusta la mesencha, oyun to ta 23, 24, ta jtsak bal 24 ta enero. Jayib enero? Ta 2. Cumpleaños, por eso chital. Ta jlilin música ta para, ma bueno, pa, tengo el para. Va grabas ni liu, va chapet, grabas ni liu. Que la Mariluz iskal, que va con la, xu'. Uy, es que Mariluz. Oh, ne, xu' la, chiki lavatik, xu' la, xu' la. Chuma. Manico. Toj simarron, toj simarron ame'. Ali jme'e ta buena onda ta más, hasta xu' xi. Olvidé. Net.